Ripengrang, mitchak sua dal·bate sakantikon angni gitalgipa video-ona aro da·alde chinga romenga, indaken songo jamo romenga, sakgni sakgittam donga, ripengrangba donga. Aro na·simang jejen World Cup-rang nienga, na·simang ma·sienggen sa ama mamja mijal walo. Aro ama ong·o sa bagba team ama uko comment ka·bone angni video-o. Angba ma·sina gita maina angade World Cup nirongjero. Ning bia nitebo environment-rangba green, green ong·toka. Indakgipa environment-rangko na·simang bano nika, Meghalaya-ni agri. Dawe ma·sigen na·simang chinga Meghalaya dokni mande. Aro chingade Am·bengrangsa. Am·bengni gimin saldorik git ring·eta hane. Ua Am·beng pante ingipa uan dakgiparangsa aro chingade Am·beng pantesa. Chingade ino adao ang dongpagipa sakgittam sakbri donga ino. Saksade bacha ong·jok? Mobile ayo dao baju. Mobile ane angjokna bede. Yang sarak rek ko liba. Mansap jawajok. Ripeng saksa anga mobile ana gita diba. Angade an·tangde mobile rai ro, raman digimba rai nangja de. Uni giminno nibo ia ripengrang bai dakka chingni songrangni rokomrang mai ong·a. Aro camera clear ong·janaba gnang, on·tisa dimel dimel dake niknaba gnang, uni giminno na·simangchi anga kema am·a. Angni video clear, quality clear ong·jani giminno. Aro gitokba gusuenga ong·ode. Tingba ma·dikaro video tarioba gitok gusujokode. Aro jemangan angko follow ka·ja Facebook-o uarangde follow ka·boha. Aro angni YouTube channel-ba donga. Anga Delay Always ne kulia ripengrang Facebook-ni ripeng donggipa kakket 1K followers-rang na·simang gimik re·ange ua Delay Always ingipa channel-ko subscribe ka·na man·pagenchim ong·ode na·simangko anga namen kusi ong·e mittelbegenchim. Iba na·simang visit ka·na gita man·gen. Angni channel Delay Always-ko maina unode anga Kasi gitkosa tarian diba na·simang support ka·na man·gen. Aro chingode indiki hal ringane. Nitaibo hal ringa. Hal game. Kostong isa miko ge·enga. Indiba. Bau. Angande bichi dere na su. Nitaibo indiki. Jaga ga·suarangosa chingade bai romenga. Mai, maiko na miksonga. Ia chiniko na·tok marina miksongana bia dao, diba marinade gongje bia. Mai daken ya. Marina gonggijakora mai daken, aligiparangba donga, gimikan dongtoka, uni gimino. Marina gongje mai daken, na·simang Facebook-ni angko follow ka·tokgipa gimikkon anga daurangsa. Ia mol·moltaietenga angni Delay Always channel-ko. Re·ange subscribe ka·toke, ong·jaode na·simangni support-ko on·bo angna. Jekai anga angni Delay Always channel-ko grow ka·na gita na·simangni support-ko nangenga. Anga subscriber-ba gadapkujaro bao. Angna bro suggest ron·enga, ko angni kuna. Moyo. Mr. Viewers-rang aratsaro. Nani bida? Digi tario. Video tarijo anga ya, digi gita. Nani, aratsa digi tario digi. Tarino. Daude anga time man·kujenga, uni gimin tarikujenga. Time man·jokno anga tarigen anga knalrango. Kulbar sal knalde. Ondakarango tarinangano. 50 views ayo. 50 views. Salgini 50 views-rang ara. Oh, namen. Down mo. Ekdom se. Aro jemangan YouTube gital start ka·na chanchinga, na·simangna anga suggest on·atna menga, maina noba YouTube gital channel kuligiparang competition over aro, competition over-ni gimino na·a low quality cha video taria ong·ode nang·ni video bang·e re·janaba donga, top-o ijanaba donga aro views-rangna niknaba donga. Diba na·simang jerangan YouTube channel start ka·na menga ia 2026 bilsio. Uarang uamangnade anga dingtang mancha suggestion on·atenga, camera namachi ra·e name dake video taribo content, content naide content taria ong·ode na·song content-o pangchakani views de. Viewer-rangko na·a maiki nang·ni video ra·rikna man·a ua usa pangchakani. Video mangmang tari mangmangode manderangde nijawa. Na manderangna skianiba, katta agana namarangko video content ga·suna nanggen ine unosa manderangde interest ong·e nang·ni video-kode nigen. Unosa bisongde nimingba nang·na support ka·gen. Uni gimino na·simang video jemangan tarina menga video YouTube-o atna gita chanchienga. Uarangna anga dingtang mancha aganatenga. Video taria ong·ode high quality ong·e taribo aro content-ko ga·sue taribo. Mai jedakode manderangba nina man·na gita, nina nang·ni video-ko ga·sue nikna gitaro uandakisa taribo na. Ong·ja ong·ode nang·ni video-de hit ong·jawa aro video-de down ong·gen. Uni gimino ong·jawaro anga na·simangko mol·mol ritenga.